އަދިއެއް ނުލިބޭ، އަދިއެއް ނުލިބޭ. އަބުރު ލިބުނީ ދެން މިހެން އުޅެނިކޮށް ތިކަން ހަމަޖެހިއްޖެ. ދެން ބަހައްޓަން އަންނާނެ އިރާދަ ކުރެއްވިޔާ. ލަހެއް ނުވާނެ ދެނެއް. ފުރަތަމަ ޗޭންޖްވިއިރު 2021ގަ ޗޭންޖްވިއިރު I had two kids ދޯ. One baby and one toddler. And މި ކުޑަ ބޭބީ މި ލިބުނީ ހަމަ މިކޮޅަށް އައިފަހުން. ހަމަ ހުރިހާ ކުދިންގެ ވެސް، ތިން ކުދިންގެ ވެސް ހަމަ މެމޮރީސްތައް އެންމެ ކުޑައިރުއްސުރެން ފެށިގެން ކިޔެވުމުން، ކިޔަވަން ވެސް ފެށީ މިތަނަށް ބަދަލުވިފަހުން. So, it is special ހަމަ. މިއޮއް އެންހާ ދުވަހު އަޅުގަނޑު ވިހޭއްސުރެ މިއުޅެނީ ކުއްޔަށް އުޅެފަ މި އަމިއްލަ ގެއެއް ލިބުނީމަ ހަމަ ބޮޑު ޝޮކެއް ދޯ އަނެއްހެން އެ ލިބުނީ. ދެން އަނެއްހެން ވަރަށް އުފާވި. ޖަނަވަރީ ފެބުރުވަރީ ތައްޔާރު މިކޮޅު. ތައްޔާރުވެގެން ދެން އައީ ހުރިހާ އެތިފައި. އައި ގޮތަށް މި އުޅެނީ. ވަރަށް އުފާވި. ވަރަށް ހާލުގަ މާލޭ އުޅުނީ. ނުވަ ވަނަ ތަން މީ. ގަޑިއަށް ސުކޫލަށް ދާން ބޭނުންވަންޏާ ޖެހޭނެ ވަރަށް ކުރިއާލާ ތެދުވެގެން ލިފްޓާ ދިމާލަށް ދެވޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަން. ލިފްޓުގެ ދަތިކަން ވަރަށް ބޮޑު، ވަރަށް ބޮޑު. މި އެއްކަލަ ސުކޫލު ނިމިގެން އަންނައިރު ހުންނަނީ ދެން ހުކުރުން އައިސް ވެސް ހަމަ ހުންނަނީ މިތާ. ހުކުރުން އައިސް އިންނަނީ ގާތްގަނޑަކަށް ބައި ގަޑިއިރު ގަޑިއިރު ނިމެން. ދައްތައަށް ވެސް ހަމަ އެ ތަޖުރިބާ ހިއްސާ ކުރަން ޖެހުނު. އެކަމަކު ތަނުގަ ދައްތަމެންގެ ޓަވަރުގަ އުޅޭ މީހުންގެ އޯގާތެރިކަމާ އަޅާލުން މިދަރިފުޅަށް ލިބޭތީ މިދަރިފުޅަށް ވަރަށް އިސްކަން ދީގެން އެމީހުން މިދަރިފުޅަށް ދޭ ޖާގަ. އެކަމަކު ފެނޭ އެހެން މީހުން ގާތްގަނޑަކަށް 30 މިނިޓް ވާއިރު ގޮސް ނޫނީ ހުކުރު ދުވަހު ވެސް ހަމަ 2 ޖަހާ ފަހުން ވެސް ގެޔަށް ވަދެވޭ މީހުން ވެސް ހަމަ ދޭ. ވަރަށް އެ ދަތިކަން ދިމާވެފަ އޮތީ ހަމަ އާންމު ގޮތެއްގަ މިތަނަށް އައިންސުރެން ފަށައިގެން. ވިޔަފާރި ކޮށްގެން އަންނަ މީހުންނާ ޅަދަރި މައިންނާ އެމީހުންގެ ދަރިން ގޮވައިގެން އެ ގެންނަ ހުރިހާ ކޮތަޅުތައް ހިފައިގެން ކިއުގަ ތިބުން. އެ ދެން އަނެއް ކުދިން ރޯއަޑު އިވޭ. ވަރަށް ހިތްދަތި މަންޒަރު މި ފެންނަން ފެށީ. ދެން ލިފްޓުގެ ދަތިކަން ހަމަ އިންތިހާއަށް ހިޔާގަ އޮތް. ބައެއްފަހަރު ލިފްޓު ލަސްވެގެން ބަސް ވެސް ކަޓާފަ ހުންނާނެ. އޭގެ ސަބަބުން ސްކޫލަށް ލަހުން ވެސް ދެވިފަ ހުރި ދުވަސްތައް އެބަ އާދޭ. ސޯ ޕީކް ޓައިމްގަ މި އެންމެ އުނދަގޫ ވީ އޭރުގަ ދޯ ކިއުތައް، ހަމަ ބޮޑެތި ކިއުތައް އޮވޭ އޭރުގަ. ހަމަ we were there ކުޑަކުދިން ގޮވައިގެން އެ އަނެއް ކިއުއަށް އަރާ. ދެން ބައެއްފަހަރު އަޅުގަނޑުމެން ލިފްޓަށް މަޑުކޮށްގެން ހުންނައިރު ސުކޫލް ކުދިން އެހެން ކުދިން ވެސް އަންނާނެ ދޯ. އައިސް އޮފީހަށް ދާ މީހުން ވެސް އައިސް ލިފްޓު ނައިސްގެން މަޑުކޮށްކޮށް، ލިފްޓު އަންނަ ގިނަ ފަހަރު ފުރިފަ މި އޮންނަނީ ލިފްޓް. އެހެންވެ ދެން އަނެއްކާ މީހުން ފުރިފަ އޮންނާތީ ލަސްވެގެން ސިޑިން މި ފައިބަން ވެސް މި ޖެހެނީ. އެއީ ދެން އަސްލު ދިމާވި ވަރަށް ބޮޑު ދައްޗަކަށް މި ވަނީ. ވަރަށް ހަމަ ލުކް ފޯވާޑް ކުރިން، އަނެއް ވަރަށް ވިސްނިން ކޮބާބާއޭ ސޮލިއުޝަންއަކީ. ކޮން ސޮލިއުޝަންއެއްބާއޭ ލިބޭނީ؟ މި އިތުރު ކުރެވޭނެބާއޭ؟ އުފާވެރި ހަބަރެއް ވަކި ހިސާބަކުން އަނެއް މި ލިބުނު. އެ އުއްމީދުގެ ހުޅުކޮޅު ރޯވާން އަނެއް މި ފުރުސަތު ލިބިގެން ދިޔަ. އެހެންވީމަ، އެހާ ހިސާބުން މި ވަރަށް އުފާވި. ދެވަނަ ފިޔަވަހީގަ މިހިރަ ޓަވަރުތަކުގަ އިތުރު ލިފްޓު ހަރުކުރުމަކީ އަޅުގަނޑު ވީ ވައުދެއް. އަދި ވައުދު ވީ ގޮތަށް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ، އެތަން އެ ލިފްޓުތައް ކޮންމެ ޓަވަރެއްގަ ހަރުކުރަން ނިންމާފަވާ ގޮތަށް ދެ ލިފްޓް ހަރުކުރުމަކީ މިހާރު އެކަމަށް ބޭނުންވާ ނިންމުންތައް ނިންމާ، އެގްރީމަންޓު ހެދުމުގެ މަސައްކަތް ކުރިއަށް އެދަނީ. މި ލިފްޓުތައް ހަރުކުރުމަށް ކުރެވިގެން ދިޔަ މަސައްކަތްތަކަކީ ވަރަށް ޓެކްނިކަލް މަސައްކަތްތަކެއް. އެ މަސައްކަތްތަކާ އެކީގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ގިނަ ޗެލެންޖެސްތަކެއް ދިމާވި. މިސާލަކަށް، މިތަނަކީ މި ޖާގައިގެ ވަރަށް ބޮޑަށް ދަތިކަން، އެއީ އެތެރޭގަ ކުރެވިގެން ދިޔަ މަސައްކަތްތަކެއް. ބޮޑު 25 ބުރީގެ އިމާރާތެއްގެ އެތެރޭގަ ސްޓީލް ސްޓްރަކްޗާއެއް އަތުރަން އެ ކުރަން ޖެހުނު މަސައްކަތްތަކަކީ އަޅުގަނޑުމެން ހީނުކުރާ ފަދަ ގިނަ އުނދަގޫތަކެއް ދިމާވެ، އަޑުގަދަ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރެވިގެން ދިޔަ. މި ސްޓީލް ސްޓްރަކްޗާ ހަރުކުރުމާ، ކްލެޑިން މަސައްކަތްތަކާ މި ހުރިހާ މަސައްކަތްތަކަކީ ހެނދުނު 7 ޖަހާއިރުއްސުރެ ފެށިގެން ގޮސް ބައެއް ރޭރޭ 10 ޖަހަންދެން ވެސް މި މަސައްކަތް ކުރެވިގެން ދިޔަ ދުވަސްތައް ދިޔަ. އަދި ހަފްތާ ބަންދުގެ ވެސް މި މަސައްކަތް ކުރެވިގެން ދިޔަ. އެހެންކަމުން މި ހަމަގައިމު ވެސް ރައްޔިތުންގެ އެއްބާރުލުން ނުލިބޭނަމަ ކޮންޓްރެކްޓާއަށް ވެސް ވަރަށް ގިނަ އުނދަގޫތަކެއް ދިމާވެގެން ދިޔައީސް. ފީއަކާ ނުލާ ކޮންޓްރެކްޓާ ޖެހޭނެ 24 ގަޑިއިރު އެބޭފުޅުންގެ ޓެކްނީޝަންއާ އިންޖިނިއަރުން މި ދިމާވާ ހާއްސަ ހާލަތްތަކުގަ އެޓެންޑުވޭ. 5 އަހަރުގެ ޕީރިއަޑަކަށް މި ޕްރޮޖެކްޓުގެ ދަށުން ކޮންޓްރެކްޓާ އެޓެންޑުވާނެ އެކަހަލަ ކޭސްތަކުގަ. މިހާރު ދެން އަލްހަމްދުލިއްލާ މި ޓަވަރުގަ H2ގަ އެންމެ ފުރަތަމަ އިތުރު ލިފްޓުތައް ވީވެސް. ހަމަ ވަރަށް ވަރަށް ފަސޭހަ އަލްހަމްދުލިއްލާ ހަމަ. މިހާރު ވަރަށް ފަސޭހަ، މިހާރު ހަމަ ނޫންކަން އަވަދާންވީ. މިހާރު އެއްގޮތަކަށް ސުންނަކަށް ނުދިޔޭ. ލިފްޓަށް އަރަން ވަރަށް ގިނައިރު ނަގާ، ވަރަށް ހޫނުވޭ. އެކަމު މިހާރު ދެ ލިފްޓު، އެ ބޮޑު ދެ ލިފްޓު އައި ފަހުން ވަރަށް ފަސޭހަ ވެއްޖެ. ވަރަށް ރާސްލާފަ ހަމަ އެންމެންނަށް އެބަ އެރޭ ދޯ. ވީ އެންމެ ބޮޑު ފަސޭހައަކީ ބަލިވި މީހުން އަރާ ފޭބުމާ، އެމީހުން ސްޓްރެޗާގަ ބޭލުމާ، މިކަހަލަ ކަންތައްތައް ވަރަށް ފަސޭހަ ވެގެން ދިޔަ. އަދި މީގެ އިތުރުން އަނެއް ކަމެއްދަމެއް ބޮޑުވެގެން މި ޓަވަރުގަ ކަމެއް ހިނގައިގެން މީހުން އަރާ ފައިބަން ވަރަށް ފަސޭހަ ވެގެން ދިޔަ. ކުރީގެ އެ ލިބުނު އެންމެންނަށް އެ ލިބުނު ތަކްލީފާ ހުރިހާ ކަމެއް ފިލާ ހިނގައްޖެ. މިހާރު ދެން ވަރަށް އުފަލުން ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހިގެން ހުރިހާ މީސް މި އުޅެވެނީ ހިޔާގަ. ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހޭ، ވަރަށް ރަނގަޅު. ދެން ހަމަ މި ކަމާ ގުޅިގެން ކަންނޭނގެ ދެން ވަރަށް ފަހަކުން އަދި ދެމަހެއް ވަރު މިވީ މި ދަރިފުޅަށް އެއްކަލަ ސަރުކާރުން ޖޮބެއް ވެސް ހަމަޖެހިގެން އެތަނަށް ވެސް ގެންދެވޭ މިހާރު. ވަރަށް އޯގާތެރި އެތާ ތިބޭ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މީނައަށް، ދެކެ ވަރަށް ލޯބިވޭ. މީނައަކީ ވާހަކަ ނުދެއްކޭ ކުއްޖެއްކަން އިހްސާސް ވިޔަ ނުދީ މީނަ ގޮވައިގެން ވަރަށް އޯގާތެރިކަމާއެކު އެކުދިން ގެންގުޅޭ. ދައްތަ ހަމަ ދުރުގަ ހުއްޓަސް ވެސް ބްރޭކް ގަޑިޔަސް ހަމަ އެކުދިން މީނަ ގެޔަށް ގެނެސްދީ ގެންގޮސްދީ ހަދާ ނިމިގެން ވެސް ވަރަށް ގިނަ ފަހަރަށް. އެހެންވީމަ ވަރަށް އުފާވޭ. އެހެންތަ ހަމަ އަލްހަމްދުލިއްލާހި ޝުކުރު އިރާދަކުރެއްވިޔާ. މިކަން ފަހިކޮށްދޭ ފަރާތަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ ރައީސަށް ޝުކުރު އަދާކުރަން.